Laki. Hau e, keta mata. Tuh main anu ta. Muni ya ta Riko. Ih, setengah mati ya ta ajak pande konten e. Gila ta. Mai ge. Uli ikut e. Tarik rata. Anak botol sekolah ho'o. Tu'ung, toe aku co'o. Iya aku e. Eme bisa, eme bisa ta, emang kerja mai. Kalau perlu manga foto, apa ga? Masalah terang kok, apa ga? Kita kurang ce'e. Kenapa? Holes ga. Holes ga. Holes ga. Gereng ga. Mai ge. Mai ta. Udah, Pon, nih ga? Holes ga ta Riko. Oe, puki mai ho. Ya, inilah situasi awal pembuatan konten pada sore ini. Ya. Dan yang satu ini dia tidak mau buat video. Masa tempat tiun, putar ka rokok ga? Paling man. Riko. Denge ta hau, inang eta aku melo. Ya. Naki me. Gacor, kece me. Hau me molor. Seretan kole, seretan mai. Kurang ada apa lo, teman-teman. Bilang ke BTB. Gimana? Teman dia sendiri, oe. Mai, bisa mai. Ulang ta'i kok, ya, ya, ya. Itu kopi kata nia. Aku ni ka mai apa e, hau le mai. Co'o ni mai, mai, ukat. Anak ni genap anggota keluarga, aku lah manusia ho'o hae. Ane, apa kata? Dibelah ni kikil. Mana? Kikil lah. Nggo'o maksud. Nggo'o ming. Gitu. Dia kita nggo'o ming bo. Ya kah? Lihat kah? Jos ya kah? Beli dia. Ya, Markel beli dia di. Beli dia. Beli mana di? Beli tuh kilo di. Beli apa? Hah? Ini kacang saya tadi apa? Mas, lai papa cukup. Nggak, mikat lalan tege under kia lah. Lalu aku itu. Orang anak, orang anak. Encong anak ta. Kita kah? Iya, kita pesen. Garam, apa di? Ya kacang di, yang kacangnya tuh. Oh, kenapa nih semua main di COP? Riko ba, topi kita ni sain, ita. Nanti tekan tele mati. Itu. Atau tuh, nengah udah. Hah? Maka kaya. Kita lihat. Santongkak boleh main. Coba we. Atau coba. Hah? Riko hadir kan? Oh, hadir itu. Ya, Mika. Foto kaya kan? Abar-abar artis ga.